Laiza TV re wuyu gan bi na ra chid de no khain daung zo nu su ge, yauyau kun se na shung. Ana chi wum mu che tu no akho re lodung cham re ngo selo zo. Jung phau laung no dau lum khyo yang sun yu lo se ngai. Na wo kyo ne lodung cham ma aso 15 laung oshe khau thug jung no gere Phung Padi e ten ra chung khyung cham mo bye ra lodung, Kayin mung Myawaddy jo go me Myan gye dab we K KNLA gi gye pue je so na ra lodung we, Kutkai ba won shai Zup Awng IDP camp kho MNDAA gye phung cham won thug na ru cham gye phung mangbyu gi ma-o ngoe ra lodung cham re sun yu lo se ngai. Taung mang Shang La Suya mangbyu uphkang dab khyo yang mo ra aso 15 laung oshe khau thug jung no gere 2022 April 25 ba ne me 28 ba ne je sho bye ba lam lam Phung Padi e ten ra chung khyung cham re mo ra phaung re wo za su yu wa ru ngai. Mo phaung me chaung kham chaung Party Committee mo saung jung mo ya jung dae khon khyo yang Phung Padi e ten ra chung khyung cham re mo bye ru ngai mo. Taung mang Shang lo masa gad khai dab me sele khyau yau re sun yung ngoe a dae do ji oshe mo bye ba lam lam ngoe bau tau wo za su wa ru ngai. Mo bye ra tau yau khyo re aso 15 mangbyu uphkang dab oshe khau thug jung no selo zo taung bo zo sa ana ri khyo ta ra. Hpyen hte ndai shi nga gaw, hpyen hte uphkang dap kaw na, ndai mung shing dap kaw na, uphkang dap kaw na, le uphkang du langai hpe ndai kaw na, yan hte ndai kaw na, ndai myu sha la na ndai kaw na jaw ai gun lam sai na hte gaw, anhte mung ginwang, ginwang uphkang htan hte du wa na re i, ndai, anhte ndai hku hta chye mung shawa anhte mau mu dan, chye mau kumhpa gaw, dai hta e chye sha anhte mungchying mungsha hpe wa chye da mu dan ai. So yang Phung Padi re tem mung wo mo khen yu wa khyo cham re aso 15 laung oshe khau thug jung no semi zo mai ra re ana ri khyo ta ra. Ndai lam hpe ya anhte shi ni da wo hkaw tara nga, hkaw tara mu ya anhte, anhte asuya langai sha kade kaji lam hpe nga, kaw na ya anhte mau su ai majaw, anhte asuya ni mai re, dai re majaw anhte asuya hpe hkaw ya tara mai ai majaw anhte kai na ndai shi gaw dai ni la, kade galaw da, anhte mu sha ni hpe. Sara mo phaung me jung no ala bye lam sam myo bi se ta yau bo mo khen yu ru ngai akhyo re wo ba yu ra. Myan gye dab we BGF taung khain gye phung gi dab saung ra Kayin mung Myawaddy jo go me April 29 ba ne je sho gye pue je so na ru ngai. Gye pue bue ra jo go wa mangbyu gi na ra myo mo je sho bue lo na akhyo KNU lodi ta yau ta do ru me wo ba yu ra. Myan gye dab we BGF taung khain gye phung gi KNLA agyo me gye pue bue na ru me am zang no khyo bau sue na ru mung mangbyu gi na ra wa gaung khau am zang la gyo ra akhyo cham jo ru we. KNU zogam jo go za ma ngai, Kayin mung myo mo khau je sho gye pue bue lo ne ayau jo ra akhyo KNU lodi so mung ta ru me wo ba yu ra. April khye akho me Myan gye dab we KNU dab mo 1, dab mo 5, dab mo 6 jo go cham me gye pue mo bue lo na ru me Myan gye dab shai me kon shi sum ru ten te ra akhyo jo ru ngai. April 28 ba ne me re Thanlwin gyi chon dab saung ra Myan gye dab re KNU khyo yang ge ya khai lag yu ra akhyo jo ru re wo ba yu ra. Kayin mung jo go me cha ra akho gye pue je so lo na ru me Myan gye dab cham mu tung saung pho khyo gye khai ru mung gye phung mangbyu gi ta ne tho ta ne je myo lo na ra akhyo Kayin mung jo go gye phung mangbyu wugam pho gi ta do ru me wo ba yu ra. Mung mi seli shai Kachin Sub-State jo go Kutkai ba won shai Zup Awng gye phung zum saung me Kokang Myam Chi Tawlan gye phung cham won thug ra akhyo dab jo go la khyo na ra mathon gye phung mangbyu gi ma-o ngoe ra akhyo gye phung mangbyu gi khyo wo ba ra. Mun aung Kokang Myam Chi Tawlan gye phung MNDAA gi ya lai lo wa zein sag yo me mo gye phung zum saung kho me pa chaung yan wa tung che jung khau me dab jo go la khyo mo ayo byan la na ru we gye phung camp chung khyung jung kham re lue ra akhyo cham re gye phung mangbyu gi ma-o ngoe ra akhyo wo ba ra. Gye phung mangbyu gi ya Myam Chi ra mo thoe cham zum saung kho la na ra mathon zum saung me ma gug ru za ma ga, we rin zami zo gi khin me re mi gan yu ra akhyo wo byu dyo ta ra. Hpyen yen ni wunpawng nga ai, hpyen yen ni gaw, ndai hpyen yen ni, hpyen yen ni gaw. hpyen yen ma gaw. Myam Chi ra mo thoe gi gye phung zum saung kho me jo go la khyo mung na ru re gye phung mangbyu cham ma-o ngoe ru mung zum saung me ga win bo ra mi phau de gi khyo teng an ra lo de gi re ye jo ta kham ngai yang re lam ho ru re mi a me gang mung kyo ru mung byin ma go kham ra akhyo so mung ya wo ba ra. Che ra Zup Awng IDP camp ma mung mi seli shai me gye phung mangbyu yam lam myo thung ra zum saung ngai mung gye phung yam lam sam myo je na ru me taung zo amyu zo gi yam lam shi yo nai se je khung nga na ra zum saung ngai ru re wo ba ra. Lo myai lo thoe khyo lodung ho ru che me do no wa lodung re teng gyo na ra mi phu mun nau ala yauyau kun se na shung.